Moin, ik bün Lisa von Eat Platt Love un tohopen mit Gretel ut Baast maakt wi vundaag Smuttkartuffeln. Un Gretel, wat bruukt wi för de Smuttkartuffeln? Ja, dat sühst du jo hier. Wi bruukt Speck, Kartuffeln, Snittlauch as Deko, Ööl, Solt un Peper. Un natürlich 'ne grote Pann. Dat is ja echt nich veel. Cool. Leggt wi los? Ja, denn man to. Ja, wi fangt an mit Kartuffeln schelen. Dat is en Job för mi, op jeden Fall. Denn man to. De Kartuffeln hebbt wi nu alle eenmal scheelt. Un ik fang nu an, de Kartuffeln in fiene Schieven to rieven. Maakst aver schöön. Oh, dank di, Gretel. Ja, dat motiveert. Ja. Ja, nu bruukt wi noch den Speck. De Kartuffeln hebbt wi fertig. 60 bit 80 Gramm. Un mal sehn, wo veel dat is. Nee, dat is to veel. Schall ja ok allens stimmen, ne? Kiek, dat kummt genau hen. Ah, wunnerbor. Ja. Denn nehmt wi de Speckswoort rünner. So, in grobe Würfel, hest du seggt? Genau, in grobe Würfel snieden. Ja. Nu kummt de Würfel. Nu hebbt wi den Speck fertig. Un nu kummt dat in de Pann mit en beten Ööl. Okay. Nu maakt wi de Pann eerst mal an. Dat bruukt wi noch nich. Dat kummt eerst mal weg. Eerst kummt de Speck dor glieks rin. De Pann mutt eerst noch en beten hitt warrn. Okay, laat wi dat. Jo. Hest du noch en Tipp för mi, wann ik weet, wann dat Ööl hitt noog is? Ja, man nimmt den Holtstaff un denn höllt man den hier rin un denn süht man, dat dor en beten wat hooch perlt, dat dat Fett hitt genoog is. Düsse lüttschen Blasen. Düsse lüttschen Blasen, genau. Ganz, ganz wenig. Jo. Un denn weet ik, dat Ööl is hitt noog un de Speck kann dor rin. Un denn maakt man den Speck dor rin. Ja. So, dat sprütt nämlich nu kaum. De Speck is nu al anbraadt un nu kummt de Kartuffeln dorto. Ja. Okay. Allens rin dormit. Beten verdelen. Nu kummt de Deckel dorop. Wenn dat nu so'n beten dröög utsehn deit, wat maak ik denn? Denn nehm ik eenfach en beten Water un gütt dor en beten Water rin. Denn brennt dat nich an, sonnern dat schall ja smoren. Deswegen heet dat ja ok Smuttkartuffeln. Genau, denn smutt is dat Woort för smoren. Un würzen doot wi naher, wiel wi nich weet, wo soltig de Speck is. Wo würzig. Denn töövt wi nu kort, bit de Kartuffeln fertig smutt sünd. De Smuttkartuffeln hebbt nu 30 bit 40 Minuten smutt. Wüllt wi mal rinkieken? Sünd se fertig? Oh, dat brutzelt schöön. Dat is allens fertig. Wunnerbor. Nu mööt wi dat noch en beten nawürzen. Also en beten Solt. En beten Solt, aver nich to veel. Un dat langt. Un en beten Peper. Schall ja ok en beten na wat smecken, ne? Absolut. So, denn röhrt wi dat noch en beten üm. Köönt wi dat utmaken, dat is fertig. Nu snied ik noch fix den Snittlauch. De is ut dien Goorn, oder? Ja, de is van mien Hoochbeet. Aver nee, nich to groot. Noch veel lüttscher? So lüttsche Schieven. Ganz lüttsche Kringel. Wenn du wat över hest, denn kannst du dat ok to'n Quark nehmen. Pellkartuffeln mit Quark, frischen Snittlauch. Goder Tipp. Ja. Dat süht goot ut. Jo. Mal runter. Un denn glieks en beten Snittlauch op. Ja. So, dat langt. Ja. Dormit dat schöön utsüht, mutt ja ok eens, ne, wischt wi dat noch en beten af. 'Ne lüttsche Gurke. So. Een noch. Wow. So. Denn hebbt wi dat fertig. Man kann ok jetzt noch en Spiegelei dorto maken, wenn man dat möcht. Wat wöört ji denn noch dorto maken un sünd ji al hungrig worrn? Schrievt dat geern mal in de Kommentare.